Namai nâlangbe keramkeu hezie himreu kum changna ze ngkai kena kam mai hegî gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kane haimena hangge lia gai ra de lei. Namai keramkeu hezie himreu kum changna ze ngkai kena kam mai ge Tausiam Wisdom English School hostel gu kitchen ze tingkai gui ka'nchibe gene tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Aize Wisdom English School kacheube ze Tausiam Sub-Division, Tamenglong District, Manipur ge lamui lei. Namai keramkeu hezie himreu kum changna ze ngkai kena kam mai ge tingkai gui ka'nchibe wangbe gene Tausiam gu Wisdom English School gu kitchen langtewbe ki ze tingkai ne gui nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Aipaube marasam ze railangbe tew ze nangnui suage pau gai de lei. Zai Assam Goalpara District ge drugs tewme benai drugs zuame benai policeme kahereibe gene policeme nai drugs tewme zai drugs zuame kakge gimi kap ze kahereibe gene police officer mina hangkat hezam di de lei. Zai chi Assam policeme nai drugs zuame kakge kahereibe gene Assam policeme ne mina hangkat drugs zua kau ze nim ni de lei ze sa lei. Zai airunne ma ze Assam gu Deputy Superintendent of Police, DSP ne pekiangname je ngua lu ze operation tewbe gene drugs zuame mina hangname je du nim lei ze kacheu lei. Drugs tewme zai drugs zuame je Assam policeme zai Superintendent of Police, DSP Anurag Sharma azangme bau ne operation tewbe gene drugs tewme benai drugs zuame ne penui je gimi kap peibe gene DSP Anurag Sharma kacheubepeu du ze kap hezam ni de lei ze kacheu lei. Chuna aize Guwahati gu DSP Anurag Sharma kacheubepeu kahezambepeu du ze Guwahati Medical College and Hospital ge pechu treatment lu ze lamui lei ze Reddy ne sa lei. Zai Indonesia ge kechâkpeube kiangna tâtewbe kau mpuinung mina hang 11me chi kechâkpeube gene hemei je meikeu ze penui je mei nam ni ze chai di de lei ze Indonesia gu policeme ne sa de lei. Zai chi kechâkpeume tâtew kau mpuinung mina hang 11me je hemei ne mei nam nibe chângge mpuinung mina hangna â chigene pak lu ze peram keloa ge wangchang gai lu ze peram name je pau gai de lei. Zai chipau loge chî lube loge ziemmena kekieme ne wang ze chi kechai pepum ramme peu ra hangge ziemmena kai de lei. Zai ai kechai pum peu daube ze peting ketie ze tei di de lei ze kacheu lei. Indonesia gu kechâk tâtewbe ge bezi dibe kau zai bezi tatbe kau Raja Gukguk kacheubepeu ne sa ze, aize kechai pum mina hang 11 mpuinung gu ngau dau lube chângge penui kibaume dage ai kechai pum ze pei gai ne lei ze kacheu lei. Aize nangnui haimena chi ra hangge Marasam News ze i ne nangnui suage pau gai de lei. Aigene namai keramkeu hezie himreu kum changna ze ngkai kena kam mai hegî gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze misui de lei.